Nawweḍ ɣer Kudim, d yan ubrid f ufella n wasif n Iẓerki. Amsasa wis sin, sersen ɣifs tirra n ufus Muṣṭafa Bakuri d Ɛli Lfasi Lfihri d Muḥemmed Ifrasen, izdi s uzruy n waman n tmeswit i tɣiwant n Ɣessat d iduwwaṛ as-iṭṭfuren. Ḍart aya ikka lǧalala n ugellid ɣif isefruten yaḍnin ɣif usenfar axatar iddan ay yaǧ Lmeɣrib a yessunfu ɣif imal n tasutin d-ilkemn g yiger n terniwin. Ḍart isefruten ica lǧalala n ugellid tamatart n usfal n twuri n lebni d utegg n usenfar axatar n terna n tafukt iddan ay amuk tneflit tadamsant d tnamunt n tmazirt, yeḥḍu iweqqer tawennaḍt. Ass-a, Amir Lmuminin ṣaḥib lǧalala ajeǧǧid Muḥemmed wis sḍis yeẓẓuǧ tẓaǧǧit n lǧemɛa di tmezgida n Ḥessan di Arrbaṭ, mani ibedd lxaṭib di lxuṭba-nnes ɣer wawar n Ṛebbi: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. صدق الله العظيم. Mani iwekked lxaṭib belli zi dsas n ddin-nneɣ min d-yusin di laya-ya lkarima, zzi-s ṭṭaɛa d tmegga zi ccerɛ, itweṣṣan x tmunt n tmart d tmegga fus deg fus d uḥeṭṭu n lqayd d rmumen itexsen tammart-nnes d inamur-nnes u itexs-asen rxar, acnaw mamec iǧǧa rḥar di tmart-nneɣ Lmeɣrib, umi isexxar Ṛebbi deg ujeǧǧid-nnes i di imunent rexluq timṣebḥanin. U yettar lxaṭib ɣer uneggaru ak Amir Lmuminin ṣaḥib lǧalala ajeǧǧid Muḥemmed wis sḍis d rwacun-nnes ageldan d waydud ameɣrabi. U di temdint n Leɛyun, tamesmunt n yinni iweḍḍan di Lpolisario tegga ijjen wayraw d amaḍlan di tlata n wussan sadu yisem Lǧaraim n Lpolisario d dsas n tidet n umezruy n tmeɣrabect n ṣṣeḥra. Mani cacen deg wayraw-a isermaden d lquḍat zi Spunya d imesnawiyen d imeɣrabiyen u d inneɣni d itunsiyen s uḥḍar n rebɛa n yinni i x temsar tɛeddu. Zineb Lajbali. Sadu yisem Lǧaraim n Lpolisario d timesrayin yeǧǧan deg umezruy yesseḍhan belli ṣṣeḥra d tameɣrabect, tegga tamesmunt n yinni iweḍḍan di Lpolisario ayraw-a amaḍlan di temdint n Leɛyun, yessnen ucrac n isermaden d lquḍat i d-yusin seg Ispanya, d yinni ixeddmen deg yiyer n tisɣarin n bnadem d imḍebban n tmesmunin imeɣrabiyen d yinni i d-yusin seg Tunes d ḍḍaḥaya n Lpolisario. Tigira n ma d tqbel lmeḥkama yattuyn n Ispanya ɣ wayda iẓlin s ttɛeddu tsala jbhat Lpolisario, ilma dd yan bacrin ilkem-neɣ-d lquḍat nit n Ispanya ɣ tukti tanbaḍt n tesga n Ispanya, lli ɣ f yisin tteqrir lli d-tessufuɣ lmeḥkama yattuyn. Lli ɣ tḍalb ad asen-ittufka lismawen n kullu willi salan ttɛeddu ɣer Lpolisario. Fellasen ad d-nḥiyyed lquḍat nit n Ispanya lmuqarat ɣ Leɛyun, afad ad nessisfiw akk ugar tiwuriwin-ann d ad slden lquḍat i tugan willi tɛeddan fell-asen, d mamnek tsala jbhat Lpolisario tɛeddu n ṣfuf n inamurn iseḥrawiyen. Nucka-d afad a nẓer mamnek gan leḥwal d ad nssen ma yejran, afad mi d-faɣẓan. Deg wayraw-a ccnen aṭṭas n ccahadat n ḍḍaḥaya yessiwren x mamc nḍaren zeg Lpolisario, i tuɣa itɛeddan xasen s waṭṭas, aɛeddu-ya yettwaḥsab d aɛeddu x izerfan n bnadem. Ukren-iyi mnsa masakati lmdint n Leɛyun ɣ wass n 25 n nuwanbir n useggas n 1975. Ɣamaḥ ɣ lḥebs ugar n 14 n isuggasen ɣ izmaz aɣ ur telli rreḥmt. Ur akk zriḥ ɣ lmeḥkama, dar tizya, d ur ssenḥ ma ɣ lliḥ. Umẓn-iyi-d ɣakudan zriḥ s tisyirin ɣ yan ugḍi. Ayraw-a amaḍlan i ɣa yesɣi tiwecca yus-d di lweqt mani teqber tasentut yuɛran n lqaḍa di Ispanya ddeɛwet i tuɣa tegga tamesmunt n yinni iweḍḍan di Lpolisario x Lpolisario, i trezzu zzay-s ma tsecn i umaḍal ikemmer belli Lpolisario aqa tɛedda x tisɣarin n bnadem. Twekked tasentut yuɛran n lamn anamur belli aṭṭaf i x tbedd u teggit lmaṣaliḥ n lwilaya n lamn n Leɛyun twaggen s tenmar n nnyaba lɛamma d sadu uḥeṭṭu-nnes ittsiɣan. U tarni tenni belli twaxebbarn rwacunat n yin itwaṭṭfen s tmesrayin n izerfan itwaksin di tesɣart-nsen. U man-aya i d-yeffɣen x tsentut yuɛran n lamn anamur yus-d d twarrit x waqqas i d-yeffɣen x tmesmunt tameɣrabect n tesɣarin n bnadem. U deg yiyer n lḥemret tanamurt n ticraḍ x rehrac n buzeggaɣt d buḥemrun, i tuca beddu-nnes ṣaḥibat ssumuw ageldan lamira Lalla Meryem ass n 27 zeg wayur yeɛdun, i ɣa yeqqimen ar wass n 12 zeg wayur i di neǧǧa. Ttanawiya n Lmasira Lxeḍra di temdint n Tiznit tegga ura nettat tasɣart-nnes di lḥemret-a, mani twacaḍen imeḥḍaren d tmeḥḍarin n tinmel-a tanita. Reportage Ḥusayn Amazzal d Yusef Lxir. Isul ukan imḍfer umzizl f ufran n buḥemrun d bucwika. Tga-d ttanawiya ttahiliya Lmasira ɣ Tiznit tamatart n udru n imelmaden s tugt. Utn azemz lli ɣ darsen tucka trabbut-ad n imjijitn ad skren agzzay. Imsteggarn ar smuqquln ma s lkemn iwttasn nna f a kkatn ɣ umzizl-ad. الشريحة المستهدفة للحملة tigan إطار السن من 9 شهور إلى 19 سنة، وعلى أساس إن شاء الله tili الحملة الثانية قبل نهاية السنة راه تهمو إن شاء الله هي الشريحة lli illan ما بين السن 20 و35 سنة إن شاء الله الرحمن الرحيم. الإقبال iggutn بالنسبة للفتيات وبالنسبة للدراري، الحمد لله، nekkni nelkem, nzri kullu les objectifs lli ixfan. المركز الصحي عبد الله الشفشاوني illa fellas الإقبال iggutn، سميتو، n ḥemmas بالنسبة لجميع التلقيحات. Amzizl-ad anamur iwats tadusi n inamurn, tkka-t sul ifttad bahra iɣudan. Ferkn-as ula iselmadn, aɣ yan af gis iwsn, ferkn s watig-ns iẓiln f tdusi-nsn. Nucka-d bac ad nut tisegnit-ad, tlagi s sin, buḥemrun, lli igan yan lmerḍ bahra icqqan, ḥemmas, lli iḍerran bzzaf s ddat n bnadem. Cekkreɣ bzzaf f lmubadara-ad lli d-idna, cekkreɣ lqafila ṭṭibbiya d lmuassasa Lmasira Lxeḍra, lli sahmen bzzaf f ntɛalj lmaraya d lḥumayra d lkuzaz, ḥit dars bzzaf f lmuḍaɛafat ssilbiya. يدخل كذلك في الاستراتيجية اللي وضعتها المؤسسة وشعار صحتي بيدي جميع التلاميذ، وبالتالي كانت واحد التعبئة مكثفة للتلاميذ وتحفيزهم من أجل الانخراط في هذه الحملة، لأن الوقاية خير من العلاج. Imsteggarn ɣ lmendubiyya n tdusi d iselmadn ɣ ttanawiya Lmasira Lxeḍra ferkn s waddur n ugzzay-ad d watig-ns f tdusi n imetti. Ɣayan a f yiws usarag n tdusi ɣ tsentut, ɣ usussn d usefrek s watig n uẓfar d uḥebbu n tdusi n ufgan. Ad neqqim deg yiyar d ijjen, u deg ijjen waqqas iffeɣ-d ass-a x tamawast n tadusi yeqqar belli lɛadad n yiwdan icaḍen x rehrac n buzeggaɣt d buḥemrun deg yiyar n lḥemret tanamurt n ticraḍ x rehrac-a i tteg tamawast s ucrac ag tsentut n tadusi tamaḍlant d taymunt tanamurt n ticraḍ. Iwweḍ lɛadad-nsen di wass n 8 zeg wayur-a ɣer 7561299 n ijjen, iɣ ay d jar i 9 n uyan di lɛumur-nnes d 19 iseggusa, u nnisbet n yicaḍen nettat 67,64 di mya, s uraji n wawwaḍ ɣer 11179000 n yiwdan di lḥemrta ɣa yibḍan wass n 12 zeg wayur-a i d-inǧa. U di ttcar n lḥeǧer iḍafa i jmaɛt n Sidi Yeḥya Zɛir imsar uɛeddu x ijj n tḥenjart, zi uɣezdis n ijj n waryaz imrec u ɣar-s rat iḥenjan, u netta d ajar n tḥenjart i x imsar uɛeddu, wanita iwekked x umarra timesrayin-a i yigga armi itwaṭṭef, u yeǧǧa uraji ḥuma xas itwaḥkem. Tmani u tak Muḥemmed Ceqrun. Di ttcar n lḥeǧer di tɣiwant n Sidi Yeḥya Zɛir, imezdaɣ-ines ẓrin min wer ẓrin ɛemmar-s, umi temsar dis ijen tenɣi, ijen tarbat ɣas 2 iseggusa di buḥber-ines, inɛedda xas ijen waryaz d ameqqran, u min yarnin di manaya netta iwfud d ajar-ines. أنا كنجري في الزنقة الفوقانية اللي Qqimeɣ rezzuɣ x yijji, tazra nec d memmi, nseǧǧ i tɣuyat-ines, maca tɣir-aneɣ d mmi-s yeǧǧan ag rqedd n yijji. Memmi zi sin iɛqer awar-ines u yesɛan d awwat, nufa taḥamuct iksa-s arruḍ d ufsar. حيت ولدو قد بنتي، مفوت بنتي تقريبا شي عام ولا 8 شهور باش مفوت. زيت البنية أنا في يدي، تمينا غاديين. Ksiɣ taḥamuct, uwiɣ-t ɣer jadarmiya, nnan-ay ad t-nawi dɣi ɣer sbiṭar Swisi, u dinni wekkden-aneɣ iḍbiben qa inɛedda xas. قال لي دابا غتديها للسويسي وغتجيبي لنا السيرتيفيكا ديالها. Aryaz-a n iɛeddan x tarbat-a yeǧǧan tasimit netta yemrec u yuru tlata n tarwa-ines, u yesqar zdat i ccreɛ s min igga, u ruxa qa d gebni qand deg uraji ad yini ccreɛ awar-ines. Gida biḥt d aci hawit n tseqqar yiwdan, nced ka x min yemsaren u ntkellef ad neḍfar lḥalt-a. كما هي جرت العادة. واش المشكل في Izerfan yeǧǧan ar ǧuxa ggin ra ucin burɣiǧet. S manaya netwekkad x uṣefṭen n tmuri zi temẓi. ولكن حنايا كنأكدوا على التربية. Min imsaren netta u izemmar ad yadef ɣ waǧi, u itɣima useqsi netta min itejjan atarras ad yawweḍ ɣar manaya i idewren itemsar s waṭṭas, u d min itxessan ad itwag ḥuma ad neḥḍa temẓi yeǧǧan d imar n mkur tamurt. Di Rrbaṭ, lmendubiyya yuɛran n waman d taganin d uqeṭṭu x razaɣt temmar tga ijen usenfar s ucrac ak imezdaɣ n ljiht n tagant n Lmeɛmura, asenfar-a izi itwarzu abeddi deg wudem n tḍerrur ireqqfen taganin s twiza di tsertit n teẓẓut n tseǧǧar timaynutin. Ḥayat Nejma. Imxumbar n ttaṣeḥḥur d rḥert i deg ǧǧan ɛwari idewren d iqdimen, ijja lmendubiyya yuɛran n waman d ɛari d uqeṭṭu n ttaṣeḥḥur, tegg-as ij usayes issadas acrac n imezdaɣ yesnefɛen zzayes zdat 250 dirhem n lhektar deg waseggas. من أجل ضمان نجاح هذا البرنامج. Bac ad yenjeḥ s tidet asayes n lmendubya yuɛran n waman d ɛari d uqeṭṭu n ttaṣeḥḥur, negga ij n wadas n wacrac dayes imezdaɣ n imucan-nna i ɣa istafden bac ad sahmen di tsertit n tizra n ɛari imaynuten, ugwan ad sahmen zdat manaya s 250 dirhem hektar deg waseggas. إعانة مالية ديال 250 درهم للهكتار في السنة. كما كتشوفوا normalement Maci twalzam ɣer daxel n rɣabt n Lmeɛmura idewren di ij n lḥert wa iḥrin, ara di ṭṭabiɛa-nnes iddakkaren lecja d iqdimen. Lmendubya yuɛran n waman d ɛari d uqeṭṭu n ttaṣeḥḥur tufa billi ixess asayes n uɛdar zzayes tegg lecja d amaynu. وديال التخليف والتجديد ديال هاد الغابة. Lmendubya yuɛran n waman d ɛari tga tizemmar timeqqranin ḥima ad tegg lecja d imaynuten bac ad twaxerqen ɛwari d imaynuten u ɛdaren yumcan n tcuni-nsen. ملي دار لينا هاد الغرس ديال هاد البلوط، حنا فرحت. Am itweg lecjaṛ n belluṭ, nfaḥ zzayes rqbayr, u nfaḥ zzayes n ccin, ini ɣa stafden inamuren, u nihni ttsahamen di lɛamal u nitin. يعطيونا الدعم ديالو سنويا. Aṣurif-a yettwaggen deg wad isahem di uqeṭṭu n tṣeḥḥur, deg wad yesnefɛen imezdaɣ n imucan-nna d inamuren, umi teɛjib afaji di rɣabt. Lmettim ɣer temdint n Xnifra, mani yeǧǧa ssuq n tzarbect yettwassnen zi leswaq imeqqranen di temnaḍt-a, mani ttmenzant timesrayin n ṣnayeɛ ufus, x ixef-nsent tazarbect i ttgent s tẓuri temɣar ifassen n temɣarin n Xnifra. Ssuq-a i ɣa ttraḥen inujiwen n temdint-a ḥuma ad sɣen tazarbect-a, yeǧǧa tteffeɣ u tmenza ɛawed ixareb leswaq nneɣni n tmurt-nneɣ. Saɛid Lbuɛzawi. Ssuq-ad n tẓerbit i Xnifra zi leswaq ixatarn ityassen zi zik n lḥal ɣer illa yan umezruy aqdim. Ɣur-s aɣer da jemɛent tẓerbiy zi cigan n temnaḍin, tin ileqḍen d muzun d lanwaɛ yaḍnin, am iya ssuq-ad adɣar n umenzi d temsuɣt. السوق الزربية ديال خنيفرة زايان. Ssuq daniti di Xnifra mkul iǧen mayn ixeddem. Ḥedd ixeddem taḍuft, ḥedd filu, ḥedd tisumtawin. S manayu ay ttddren iwdan daniti. كيجيبوهم الدلالة كيما كتشوف هنا. Zi ssya d i ssuq n tẓerbit i Xnifra zi ffɣent cigan n tẓerbiyin n Laṭlas, inzan dɣi leswaq yaḍnin. خنيفرة كانت معروفة. Xnifra twassen si zik s tẓerbect qbel ad twassen di ca wumcan nniḍen di Lmeɣrib. Nettat d tamezwart, awarn-as ɛad ay d-tusa Rrbaṭ d Lmedyuna. Tamɣart daniti tqabal ccɣel-nnes tẓerbect, tras lbhayem, ad teg taẓerbect. فين ما كملت شي زربية كتجيبها. I Xnifra d cigan iḍɣarn ammas n leɛwari n Laṭlas Anammas, tiya dik s tqebbut tamiẓart d tẓerbit zi lɣellat isul lwahlin i twexxam la zik s tɛicn ar ass-ad. Tiya tẓerbit n Xnifra zi lanwaɛ ɣer tlla yat tmatart tamaziɣt tarslit. Tga tamesmunt n tsentut itbeddan akked ḍḍaḥaya n iseggusa n lexfif, ijen ḥemret n tadusi di ruḥen iḍbiben deg iyyar n umseḇḍa zi temdint n Ddar Lbiḍa ɣer temdint n Figig, mani saɛdun imezdaɣ u ucin-asen dwawat baṭer. U manaya yudef deg iyyar n twarrat tis sebɛa n wurar n tussna n lwaḥat niɣ tizdigin di Figig. Brahim Bawec, Yasin Semlali d Riḍa Lbrahmi. Terẓem tsutelt tis sat n ulmuggar n tussniwin n tẓnigin ɣ teɣremt n Figig s yat tmazzalt n usujji s unmala n tuget n iḍbiben. Awttas ad ssadsen asujji i imezdaɣ, awsen-asen bac ad ttun assinf d temmara n iseggasen n imeṭṭawen d lbarud nna tssen tsga-yad ɣ ma d izrin. Lmedina tessen bzaf n الانتهاكات, سنوات n imeṭṭawen d lbarud, u kan nucka-d ɣir bac ad nili ɣ tama-nsen, bac كذلك ad nḍarb bac ddula ad tsaɛed lmenṭaqa-ad lli ifkan ma yeggutn f tmazirt-ad, lli istaḥqan kullu lxir lli istaḥqan tarwa-nsen. Bac kit ɣid nekki-d bzaf n laṭibba n lɛadad n lixtiṣaṣat, bac ad nesqerreb les activités, les soins d ssakina. Akabar-ad n usujji s unmala n tuget n tmesmunin, tmesdusin d teɣlafin d isegnaf n teɣremt n Figig, tasurift nna yessusmen imezdaɣ n tsgayat n ugemmuḍ n tmazirt. Ɣass-a nezwar ad nesker les consultations, kaynin, llan les patients ggutnin bzaf, llan معانا اختصاصيين, llan dinna أطباء القلب، أطباء العيون، les dentistes, أطباء الجهاز الهضمي. وتنتمناو هاد القافلة تزاد تجدد، ما تكونش هذه أول مرة, ad nack-d, ad nack مرات ثانية، مرات اخرين. اللي جاتنا حتى لهنا بلادنا الحمد لله لفيكيك وجاتنا تعاوننا. خير ما واحد يصيفط لنا تمشي حتى لوجدة ولا تسير، ما كانش هنا الدواء ولا، بصح واش تا هو اللي كنطلبوا منهم كيعاونونا يجيبوا لنا الدواء هنا. Tasutelt tis sat n ulmuggar n tussniwin n tẓnigin, nurz ad taf tsutelt-ad tid zrinin s lawan akk lli yaɣul ulmuggar-ad iga yat tmyurt s ttqqeln imezdaɣ n Figig kaygat aseggas. S tafat-a niweḍ uneggaru ineɣmisen n wass-a, mani cwayt ttiri ma kker ḥar tujnna k Ḥayat n jmiɛ, azul. الفورفي الرياضي، استمتعوا غير ب 99 درهم في الشهر فقط من 4 سوايع من المكالمات الوطنية والدولية، من 300 SMS، انترنت 3G، قنوات الرياضة على النقال، وآخر الأخبار الرياضية.